ເມື່ອວັນອາທິດ ທີ 26 ມິຖຸນາ 2011 ຢູ່ຟາມລ້ຽງເປັດ ຊຶ່ງເຈົ້າຂອງເປັນຄົນຫວຽດນາມ ໄດ້ຈ້າງຄົນງານຫວຽດນາມ 20 ກວ່າຄົນ ທີ່ເຂົ້າມາເຮັດວຽກຢ່າງຜິດກົດໝາຍ ຢູ່ ສປປ ລາວ ໃນເຂດບ້ານດົງນາທອງ ຫຼັງສະໜາມບິນວັດໄຕ ໃກ້ກັບປ່າຊ້າຈີນ ເມືອງສີໂຄດຕະບອງ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ໄດ້ເກີດມີເຫດການຂົ່ມຂືນເດັກນ້ອຍແມ່ຍິງລາວ ຢ່າງໂຫດຫ້ຽມ. ຫຼັງຈາກເຮັດວຽກແລ້ວ ພວກຄົນງານເຫຼົ່ານັ້ນກໍພາກັນຊຸມເຫຼົ້າ. ໃນໄລຍະນັ້ນ ມີເດັກນ້ອຍຜູ້ຍິງລາວອາຍຸ 12 ປີ ຊຶ່ງເປັນຄົນຢູ່ບ້ານໃກ້ຄຽງແຖບນັ້ນ ຍ່າງຜ່ານມາ. ພວກຄົນງານຫວຽດນາມເຫັນ ກໍເອົາເຂົ້າໜົມມາຫຼໍ້ ຍົວະໃຫ້ເຂົ້າມາຫາ. ຫຼັງຈາກນັ້ນກໍພາກັນລ່ຽນຄິວ ຂົ່ມຂືນເດັກຍິງຄົນນັ້ນ ຈົນນາງເສຍຊີວິດ. ເມື່ອເຫດການເປັນຄືແນວນັ້ນ ຄົນງານຫວຽດນາມຜູ້ໜຶ່ງ ເຫັນທ່າບໍ່ດີ ກໍເລີຍແລ່ນໄປແຈ້ງໃຫ້ກອງຫຼອນ ແລະ ເຈົ້າໜ້າທີ່ບ້ານ ໄດ້ຊາບ ແລະ ຕໍ່ມາກໍໄດ້ຈັບຄົນງານຫວຽດ ທີ່ທຳຄວາມຊົ່ວຮ້າຍທັງໝົດ 21 ຄົນ. ເມື່ອສະຖານທູດຫວຽດນາມ ໃນນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ຮູ້ກ່ຽວກັບເລື່ອງດັ່ງກ່າວ ກໍໄດ້ມາຂໍເອົາຜູ້ຕ້ອງຫາທັງໝົດ ຈາກເຈົ້າໜ້າທີ່ພາກສ່ວນກ່ຽວຂ້ອງ ຂອງທາງການລາວ ເພື່ອນຳສົ່ງກັບຄືນປະເທດໂດຍດ່ວນ ແລະ ໄດ້ໃຫ້ສັນຍາວ່າຈະຮັບຜິດຊອບ ຄວາມເສຍຫາຍທີ່ເກີດຂຶ້ນທັງໝົດ ໂດຍຈະຈ່າຍຄ່າເສຍຫາຍສຳລັບຜູ້ຕ້ອງຫາ ຜູ້ໜຶ່ງ 20 ລ້ານກີບ ຮວມທັງໝົດເປັນ 420 ລ້ານກີບ ໃຫ້ແກ່ຄອບຄົວຜູ້ເຄາະຮ້າຍ. ເຫດການທີ່ເກີດຂຶ້ນນີ້ ທາງການລາວໄດ້ສັ່ງໃຫ້ອຳນາດການປົກຄອງ ແລະ ປະຊາຊົນໃນເຂດດັ່ງກ່າວ ຮວມທັງສື່ມວນຊົນລາວທີ່ຮູ້ເລື່ອງນັ້ນ ບໍ່ໃຫ້ນຳເອົາມາວິຈານ ຫຼື ອອກຂ່າວຢ່າງເດັດຂາດ ເພາະຢ້ານມັນຈະກະທົບກະເທືອນຕໍ່ຄວາມສຳພັນອັນດີ ລະຫວ່າງລາວ ແລະ ຫວຽດນາມ. ແຕ່ເຖິງຢ່າງໃດກໍຕາມ ມາຮອດປັດຈຸບັນນີ້ ຍັງບໍ່ທັນມີຂ່າວຈາກແຫຼ່ງຂ່າວທີ່ເປັນອິດສະຫຼະ ກ່ຽວກັບເລື່ອງການຂົ່ມຂືນເດັກນ້ອຍຜູ້ຍິງລາວອາຍຸ 12 ປີ ນັ້ນເທື່ອ ແລະ ທາງວິທຍຸເອເຊຍເສລີ ກໍກຳລັງຕິດຕາມຂ່າວນີ້ຢູ່.